I guinaddok i te'lang-miyu, in tayuyuti na ogga'an, dåñu yan yina'. Inestotba i hangin-miyu gi sagan-miyu. Nginge' i asu ni ginot yan i agasas ni in sengge på'go. Un hungok i kulon-måmi, na chalan håga'-måmi. Sagrådu na lålai-måmi nu i pinangon i antin-miyu. U taifinatai hamyo ni mañaina-ta, O saina, O saina. I manteni i sagrådu na pinekka' to'lang, in pe'lo tåtte gi tano'-miyu. I tano'-ta en fin. Sagrådu lugåt, gaige i antin-miyu gi mina'lak na ha'åni yan gi hinemhom na puengi. Taimanu, solo tåddong, i chalan håga'-måmi. Nina'åsi' na pininiti, in gagagao hamyo. In tatangsi gi piniti na taitai-måmi i antin-miyu. Na en fandeskånsa, sen fandeskånsa hamyo ni mañainan-måmi. U fanatok yan fandåñu i mangguaguaddok, låmen yan lalålo'i, lalålo'i ni antin-miyu.